Абу Зар бохуш элчан цхьа асхьаб хилла, Дела реза хила цунна. Цо дуьйцу: «Харажту лайлатан минал лаяли». Цхьана буьйсанна аравелира ша. Ара а ваьлла ша хьавогӀуш, фа иза Расулуллах ямши вахьда, Делан элча гира шена бах цо, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьавогӀуш, уллехь цхьа а воцуш. Уллехь цхьа а накъост а воцуш, хьавогӀуш Делан элча вара бах, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и ша волу дела, и ша аравала лууш араваьлла хир ву-кх и аьлла, тӀе ца воьдуш цуьнан гонадахьа, иштта цуьнан гонадахьа, цуьнан тӀаьхьаваьлла лелаш ву-кх иза. ТӀаккха Делан элчанна хаало, цхьа стаг хаало цуьнан, цо олу: «Мила ву цигахь?» олу. Абу Зарс олу: «Ша ву, Абу Зар ву», олу. ТӀаккха Делан элчано олу: «Хьавола, Абу Зар», олу. Ша вогӀу вахана Делан элчан улле дӀавахча, Делан элчано шега элира бах Абу Зарс: «Я Аба Зар», элира цо шега, «Абу Зар, иннал муксирина хум ал-мукъиллуна йовмал къияма». Таро а йолуш, аьтту а болуш болу нах буй, элира Делан элчано Абу Зарига. Цара шайгахь таро юй, оцунна царна нахана гӀо ца дой, ма кӀезиг ял хир ю царна къематдийнахь, хьаэца, элира. Иза аьлла ша шиъ хьавогӀуш вара. Ша шиъ хьавогӀушехь, Делан элчано элира шега: «Аба Зар», элира цо, «ижлис хьахӀуна, кхузахь собар делахь, кхузахь охьахаалахь», элира цо. Иза аьлла, цхьана тӀулгаш дуй, цхьа даккхий тӀулгаш хилла, оцу даккхий тӀулгашна тӀехьа велира, шена гуш вацара бах, и тӀехьа ваьлча. Дикка зама дӀаелира бах, дика хан елира и хьа ца вогӀуш. ТӀаккха юха шена и хьавогӀуш хаавелира бах. Делан элчан багахь дуьйцуш цхьа хӀума дара бах. Ша ладуьйгӀира бах, цо хӀун дуьйцу те аьлла: «Ва ин саракъа, ва ин зана. Ва ин саракъа, ва ин зана», бохуш, и къамел деш хьавогӀуш вара бах. ТӀаккха ша элира: «Я Расулаллах», элира, «дийцахьа шена, ахь дуьйцург хӀун ду?» Аллаху акбар. ТӀаккха шега элира Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Аба Зар», элира цо, «Абу Зар, Джабраил-маликаца къамел деш вара ша цу тӀехьа». Цо шега элира. ХӀун элира? Аллаху акбар. «Башшир умматака, хьайн уммате кхаъ баккхалахь», элира цо. Аллаху акбар. Ша элира: «Джабраил, хӀун кхаъ буй?» элира. «Делаца накъост ца веш, царах велла волу стаг вуй», элира. «Дахалал джанна, ялсамани чу гӀур ву», элира цо. И кхаъ баккхалахь, элира. «Делаца накъост ца веш, велла волу стаг вуй хьан умматах, хьан умматах. И мича гӀур ву хаьий хьуна?» элира. «Мича гӀур ву?» «Дахалал джанна, ялсамани чу гӀур ву», элира. «Абу Зар», элира Делан элчано, ша тӀаккха Джабраиле хаьттира: «Ва ин саракъа, хӀума лачкъахь гӀур вуй?» аьлла. «Ва ин зана, зина дахь гӀур вуй?» аьлла. ТӀаккха шега Джабраила элира: «НаӀам, гӀур ву», элира. Аллаху акбар. ЛадогӀа ца белахь. ТӀаккха ша элира цецваьлла: «Я Расулаллах», элира ша. «Ва ин зана, зина дахь гӀур вуй?» элира. «Ва ин саракъа, хӀума лачкъахь гӀур вуй?» элира. ТӀаккха шега Делан элчано элира: «ГӀур ву, Абу Зар», элира. «ГӀур ву», элира. Юха цу тӀехула тӀе элира: «Ва ин шариба ал-хамр, цо къаьркъа малахь а гӀур ву», элира. Аллаху акбар. ЛадогӀа ца белахь. Джабраил-малико муха аьлла Делан элчане? «ДӀа ма дийца», аьллий? Ца аьлла, хӀун аьлла? «Башшир умматака, хьайн уммате кхаъ баккхалахь», аьлла. Кхаъ баккхалахь, аьлла. Аллаху акбар. Вай къинош де бохург ма дац и. И бохург ду хьан? Хьо кхоьллина волу хьан Дела вуй, и хьоьца дика ву бохург ду-кх. И хьоьца къинхетаме ву бохург ду-кх. Хьо кхоьллина волу, хьо кхобуш волу хьан АллахӀ вуй, цунна хьо дукха веза бохург ду-кх. ТӀаккха ма хилахь цунна Ӏеса бохург ду-кх. Аллаху акбар. Оцу везачу сийлахь хилла волчу Дала шен шорта хилла бакъиятан болу ваха. Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. Ашхаду ан ла илаха иллаллах. وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.